А сэк кості Сыктывдін районса Зеленечын кӧсйӧны кыпӧдны выль котельнӧй, мый кутасны ломтыны биаруӧн. Важыс лёка нин шонтӧ, но медым выль ломтысян бура уджаліс, районса чинаяслы колӧ вежлавны трубаяссӧ, но та серти додьыс век на эз вӧрзьы. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Ставыс пансис тавося тулысӧ. Республикаса правительстволӧн тшӧктӧм серти Коми коммунальнӧй технологияяс компания босьтчис збыльмӧдны тӧдчана проект. Сы серти Зеленечын кӧсйисны кыпӧдны биаруӧн ломтан котельнӧй. Кадыс эз вӧв уна. Локтан вося мартын нин котельнӧйсӧ коліс эштӧдны. Но специалистъяс шуисны помавны сійӧс ӧдйӧджык, медым таво нин Зеленеч вермис шонтысьны дыр виччысяна биаруӧн. Тогда мы приняли решение, чтобы все Сэки ми сёрнитчим став котыр ведомствокӧд, медым найӧ тшӧтш ӧддзӧдчасны. Окота вӧлі, медым котельнӧйсӧ артмис кыпӧдны 23-ӧд воын нин. Но нинӧм эз артмы. Районса чинаяслы коммунальщикъяслӧн тэрмасьӧм эз во сьӧлӧм вылас, и некод оз тӧд, мыйла. Ӧнія котельнӧйсӧ кыпӧдлісны кольӧм нэмся 74-ӧд воын. Меститчӧ сійӧ сиктысь бокын. Та мында воын ёна нин важмис. Кыдзи тыдовтчӧ, мытшӧдыс сыкӧд тырмымӧн. Ну, как считаете, новая котельная нужна? Ну, нужна, конечно. Это слабовато тоже уже греет. Да, если территория такая большая, домов-то много. Проблемы всегда с перебоями воды и тепла. И это всегда так. У нас все лето нету воды горячей. Вот у нас в середине мая выключают и только 1 сентября включают. Все лето без воды горячей. Это очень плохо. Это вот из-за старой котельной, то, что она не может работать. Вот в Эжве и в городе есть вода. Почему здесь у нас в Зеленце отключают на целое лето? Та серти ассьыс пайсӧ колӧ пуктыны и Сыктывдін районса администрациялы, но коммунальщикъяслӧн кывъяс серти ассьыныс уджсӧ чинаяс оз тэрмасьны вӧчны. Котельнӧй кыпӧдӧм могысь сетісны му юкӧн. Сэні сулалісны оланпас торкалӧмӧн кыпӧдӧм стрӧйбаяс, но найӧс косялісны сӧмын августын. А муниципальнӧй коммунальнӧй овмӧс эз на весиг босьтчы дзоньтавны шоныд сетан трубаяс. Мед кӧть и график серти ставсӧ колӧ помавны сентябрь медводдза лунӧдз. Это связано с температурным режимом. Выль котельнӧй кутас уджавны мӧд температура серти, та вӧсна колӧ содтыны трубаяслысь ыджтасӧ. Та серти ми шыӧдчим Сыктывдінса администрацияӧ, но некутшӧм вочакыв эз во. Тӧв кежлӧ дасьтысян оперативнӧй штаблӧн чукӧртчылӧм дырйи Любовь Доронина висьталіс, мый районлӧн та могысь сьӧмыс абу. Колӧ пӧ матӧ 10 миллион шайт. Та вӧсна сійӧ вӧзйис вӧчны тайӧ уджсӧ Коми коммунальнӧй технологияяслы. Шоныд сетан везъяс вӧсна кывкутӧ район. Пӧсь ва воӧ уна патера, керкаяс, больнича, школа да детсадъясӧ. Медым тайӧ социальнӧй шӧринъясас йӧзыс эз кынмыны, колӧ вежны матӧ 200 метра труба. Ставыс нюжалӧ асфальт, би проводъяс да газопровод увті. И став тайӧ коммунальнӧй вез да туйяс вӧсна кывкутӧ Сыктывдін район, а оз котыр, мый кӧсйӧ кыпӧдны котельнӧй. Кыдзи висьталӧны коммунальщикъяс, кадыс эз нин коль. Понятно, что в дорожной карте есть. Планын индӧма, мый колӧ вежлавны трубаяс. Ми та серти уджалам. Колӧ пасйыны, мый коммунальнӧй везъяс абу лёкӧсь. На вӧсна кывкутӧ муниципалитет, и найӧс позьӧ сетны кутшӧмкӧ мӧд котырлы. Ыджыд аттьӧ Коми коммунальнӧй технологияяс компаниялы, мый найӧ кӧсйӧны кыпӧдны выль котельнӧй. Тайӧ Зеленечлӧн уна вося мытшӧд. Коми коммунальнӧй технологияяс котыр босьтіс ас вылас став рӧскодсӧ. Ставнас матӧ 100 миллион шайт. Модульнӧй котельнӧй сувтӧдасны сентябрын. Йитасны сійӧс важ трубаяс дорӧ. Район кӧ оз удит найӧс вежлавны. Но та вӧсна системаыс, колӧкӧ, лёка кутас уджавны. И вермас лоны, мый Зеленечса социальнӧй шӧринъясын тӧвнас лоас кӧдзыд. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, Владимир Кульчицкий, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.